سلام کلیں چاروکاں، من نثار ابراہیم، شما چارگ ئے یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد ءَ۔ مرچی اتک ما تمپ سٹی ءَ دو سوال کنگ ءَ۔ باریں مردم دوئیں سوالانی جواب ءَ مارا چی دیاں، گڑا رونے مردمان جست ءَ کنڈے، باریں مردم وتی مارا پسو دیاں، چی دیاں، گڑا بیا رونے مردمان جست کنڈے۔ تئی پت ءِ نام کئے؟ شیر محمد۔ شیر محمد، تئی پت ءِ چی بی؟ واجو، واجو واجمان بی۔ تو سر کتا؟ نہ۔ نہ کتا؟ نہ کتا۔ تو سر بکنے، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ ناکو، ناکو بی۔ تئی ہم ناکو بی؟ ہو۔ میاں داد ابا چی؟ ہچ نہ، جند نام نے۔ نہ، میاں داد تئی پت چی؟ میاں داد ابا ہچ نہیں۔ ہچ نہیں۔ اچھا، تو سر کنے، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ لوگے ناکو، ناکو بی۔ حاجی فقیر محمد، تئی پت چی؟ پتے منی۔ من پتے چوک، من پر منی پتے، پتے چوکے۔ تئی لوگی، ہاں۔ تئی لوگے ناکو، ہاں۔ تئی چی بی؟ منی سسر بی۔ سسر بی۔ او۔ نہ ترا۔ نوشیروان تئی پت چی؟ منی، ہاں؟ نوشیروان تئی پت چی؟ ہاں، نوشیروان۔ ہاں۔ منی پتے۔ ہاں، ما زاناں تئی پتے۔ ہاں، تو چی تئی پت چی؟ چی؟ نوشیروان تئی پت چی؟ منی پتے کے۔ ما زاناں تئی پتے، بلے نوشیروان تئی پت چی؟ ہاں، منی پتے نوشیروان نام۔ تو سر کتا؟ آو۔ تئی لوگے ناکو تئی چی؟ منی ناکو ایں۔ تئی ناکو ایں؟ آو۔ ابا چی؟ آو، محمد سید، تئی پت چی بی؟ ابا ایں، ابا ایں۔ ابا ایں، ابا ایں۔ اچھا، تو سر کنے، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ من ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ آو۔ منت واراں۔ آج پت چی، پت چی، پتے ایں۔ آو، پتی، آو، پتی، مزاری۔ برا، تو پتے تئی چی؟ پت چی؟ من پتے یا۔ تئی پتے بل چی؟ مئی پتے چتو پتے چی؟ تئی شریں لوگے ناکو تئی چی بی؟ لوگے ناکو منی چی بی؟ تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ لوگے ناکو منی چی بی؟ ناکو بی۔ تئی کماش نام کئے؟ پیربش پیرل۔ پیربش پیرل تئی پتے چی بی؟ اچھا، پیربش پیرل منی جندے پتے نام ہاں، نے۔ مزہ نہیں۔ نام تئی بی۔ نام بی۔ جی آو۔ سر کتا؟ جی آو۔ اچھا، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ اچھا، منی لوگے ناکو منی چی بی؟ I have no idea بھائی۔ No idea. تو کہ سر بکن اگر تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی دگہ چی؟ تئی ناکو بی؟ تئی کماش نام کئے؟ واحد۔ واحد۔ واحد تئی پت چی؟ واحد من پت نام دگہ چی؟ رحیم بخش تئی پت چی؟ من پت، سمجھو وقت من پت رحیم بخش۔ من زانتے پت رحیم بخش کی، بل تئی پت چی؟ من پت ہچ نہیں۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ من ناکو ہے۔ تئی ناکو ہے، منت واراں۔ عزیز من پت چی؟ من پت۔ من زانتے پت، بل ہاں۔ تئی پت چی؟ ابا ہچ نہیں، من پت۔ تئی پت ہچ نہ، تئی پت۔ اچھا، تو کہ سر کنے تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ ہو۔ منت واراں۔ فاروق تئی پت چی؟ فاروق منی پت نام ہے۔ تئی پت نام ہے۔ تو سر کتا؟ اگر تو سر بکن تئی لوگے ناکو تئی چی؟ منی پت بی۔ مہربانی۔ کئی چکے؟ پیر محمد ہے۔ پیر محمد تئی پت چی؟ پیر محمد تئی، منی پت چی؟ پیر محمد منی پت، پتے۔ تئی پتی پتی۔ اچھا، تو سر نہ کت، تو سر کنے، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ من ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ ہو۔ منت واراں۔ سالم محمد تئی پت چی؟ من پتے۔ من زانتے پتی۔ ہاں۔ تئی پت چی؟ من پت ہچ نہیں، من پت نام سالم محمد ہے۔ پت نام سالم، تئی پت ہچ نہیں؟ من پت ہچ نہیں۔ اچھا، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو من ناکو ہیں۔ مزار تئی پت چی؟ ہاں؟ مزار تئی پت چی؟ مزار من پت چی؟ مزار نانی۔ آ، تئی سر کتا؟ ہو۔ تو؟ تئی لوگی ناکو تئی چی؟ لوگی ناکو ناکو ہیں۔ رشید مومن تئی پت چی بی؟ من تو چوکی۔ اچھا، تو سر کتا؟ اناں۔ تو سر کنے تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ جی ہو۔ منت واراں۔ عبدالرحمن تئی پت چی بی؟ من پتے نا۔ ہے نا، تئی پت چی بی؟ من پتے، ہمیشہ آپ پتے نا۔ تئی پتی من وسا پس ما۔ عبدالرحمن تئی پتی نا؟ جی ہو۔ تئی پت چی بی عبدالرحمن؟ من پت نام بی۔ اچھا، نام بی۔ تو سر کنے تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی۔ ناکو بی؟ منت واراں۔ عبدالحفیظ زوت تئی پت چی بی؟ عبدالحفیظ زوت من پت ہچ نہ بی، آئی جندے نام ہے۔ تئی پت ہچ نہ بی؟ اناں۔ اچھا، تو سر کتا؟ اناں۔ سر بکن تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو من پت بی۔ پت بی، واقعی۔ گزابیگ تئی پت چی؟ ابے، گزابیگ ابے، ابے۔ ابے، ابے، اچھا تو اگاں سور بکنے تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو، ناکو بی۔ ہاں، ناکو بی۔ ہاں۔ تئی ناکو بی؟ عبدالعزیز، تئی پت چی؟ منی پتے چوکے۔ اچھا، تو کہ سور نہ کت، تو سور کنے، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو، ناکو بی۔ پر تئی ناکو بی؟ ہاں۔ منتوارا۔ محمد، تئی پت چی؟ محمد من پتے۔ محمد من پتے۔ ہاں، من زانتے پتے۔ ہاں۔ تئی پتے چی محمد؟ پتے نام ہے۔ پتے نام ہے۔ تئی لوگی ناکو، تئی چی بی؟ ناکو بی۔ بس منتوارا۔ امید، تئی پتے چی؟ چوک کنے۔ اچھا، تو سور کتا؟ امید اور پتے نہیں، پہ یک نبی۔ امید پہ ابا چی بی؟ چی؟ امید منی پہ تو پتے ابا نام ہے، ہم شو امید ہیں۔ اچھا، امید ہیں۔ تو پیسر آور نام گے؟ انا آور نام نہ گئے۔ تو سور کتا؟ ما وہ دو جن گپتا۔ ہاں، تئی لوگی ناکو تئی چی؟ ناکو ہی منی۔ بس منتوارا۔ حاجی محمد حسن، تئی پت چی؟ پتے ہی منی۔ نہ، حاجی محمد حسن، تئی پت چی بی؟ پتے ہی منی چی بی؟ پتے؟ ہاں۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ جنین پتے۔ جنین پتے۔ تئی انی لوگی ناکو، تئی ناکو بی؟ ہاں۔ فقیر محمد، تئی پت چی؟ ہاں؟ منی پت چی چوک کن سر۔ اچھا، ہاں۔ تو کہ سور کنے؟ جی۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ منی ناکو لوگی۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ منی پت ناکو بی سر۔ منتوارا۔ ہاں سر۔ غلام محمد، تئی پت چی بی؟ منی پت چوک کے۔ اچھا، اچھا، تو سور کو؟ تو سور کتا نا؟ سور کتا، جی۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو؟ لوگی ناکو تئی چی بی؟ من لوگی ناکو۔ ناکو بی تو۔ منت واراں۔ اچھا، واجہ حمزہ تئی پت چی بوتا؟ منی پتے؟ منی پتے وا، واجہ حمزہ۔ ہاں، من زاناں واجہ حمزہ تئی پتی نا؟ جی، وہ۔ تئی پت چی بوتا واجہ حمزہ؟ منی پتے وہ ہچ نہ بوتا کہ ہچ نہ بوتا نا؟ یقین ہے نا۔ اچھا، یقین تئی پت ہچ نہ بوتا۔ ہچ۔ گڑا تئی لوگی ناکو؟ ہاں۔ تئی چی بی؟ منی لوگی ناکو؟ منی لوگی ناکو، من پتے برات۔ منظور احمد، تئی پت چی بی؟ منظور احمد ابا اچ نہ بی، ابا لقب ہے۔ اچھا، ابا لقب ہے، تئی پت اچ نہیں؟ تئی پت ابا اچ نہیں۔ سور کتا؟ سور نہ کتا۔ تو سور بکنے، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ سور بکنے، منی لوگی ناکو تئی منی چی بی؟ ہاں۔ ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ جی ہو۔ مولا سید، تئی پت چی؟ منی پت چی؟ منی پت، منی پت ہچ نہیں۔ ہچ نہیں؟ تو اگاں سور بکنے، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ منی لوگی ناکو؟ من نہ زاناں۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ من نہ زاناں۔ کنی بخش، منی پتے، منی پتے۔ ما وہ زاناں تئی پتے؟ جی۔ تئی پتے چی کنی بخش؟ منی پتے، منی پتے نا۔ او، ما وہ زاناں تئی پتے۔ او۔ بلے کنی بخش، تئی پتے چی؟ منی پتے چی؟ منی پتے نام علی محمد۔ کنی بخش، تئی پتے چی؟ کنی بخش، تئی پتے چی؟ کنی بخش، منی پتے، منی پتے نا۔ او، ما وہ زاناں تئی پتے۔ او۔ تئی پتے چی؟ نہ زانے؟ ہاں؟ منی پتے، پتے، منی پتے نا۔ پتے، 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 پتے نا کنی بخش۔ جی۔ تو سور کتا؟ جی، آؤ۔ تئی لوگی ناکو تئی چی؟ منی لوگی ناکو، منی ناکو ایں۔ پتہ ناکو۔ ہاں۔ امام، تئی پتے چی؟ ابا جند تو۔ آؤ، گندے جند تری مزانی مر چی تئی پتے؟ ابا؟ ہاں۔ ابا چی بوتا امام؟ نام کرتا؟ نہ، تئی امام، تئی پتے چی؟ ابا پتے، نو ابا پتے، گڑا تو سور کتا؟ ماو۔ تئی لوگی ناکو تئی چی؟ من ناکو بی۔ تئی ناکو بی؟ ہاں۔ حاجی محمد کریم، مئی پتے نام بی۔ نام بی؟ جی ہو۔ اچھا، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ تئی منی لوگی ناکو، تئی چی بی؟ منی لوگی ناکو۔ منی ناکو بی۔ غلام، منی پتے چی ایں؟ غلام، منی پتے چی ایں؟ غلام، منی پتے نا۔ آؤ، من زاناں تئی پتے۔ گڑا۔ کماشی۔ آؤ۔ نو تئی پتے چی ایں غلام؟ پتے، پتے، پتے نہیں نا۔ پتے نہیں۔ گڑا تئی لوگی ناکو۔ آؤ۔ تئی چی بی؟ کئی لوگ ناکو؟ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ منی لوگ ناکو منی چی بی؟ تئی لوگی ناکو۔ منی لوگی ناکو۔ او، تئی چی بی؟ مات برات پتے۔ اے نا، ناکو، لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو دو بانا۔ پتے ہوں بی، ماتے ہوں بی۔ اے نا، ما گوشگاں لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی، یعنی منی لوگی ناکو۔ منی لوگی ناکو، ناکو بی چی بی؟ تئی ناکو بی؟ ہاں۔ لوگی جنے پت۔ جنے پت بی۔ اچھا، تئی کماشے نام کئی؟ کریم بخش۔ کریم بخش تئی پت چی؟ منی پتے؟ منی پتے۔ ہاں، من چودانے کریم بخش تئی پتے۔ تئی پت چی؟ تئی پت چی بی کریم بخش؟ منی پتے؟ منی پتے۔ جست نہ کتا کریم بخش منی پت چی بی؟ نہ۔ ہاں؟ نہ زانے؟ نہ۔ ناصر علی تئی پت چی؟ منی پتے۔ ما وہ زاناں تئی پتے ناصر علی۔ ہاں۔ ناصر علی تئی پتے چی؟ منی پتے؟ ہاں۔ منی پت بی نا۔ تئی پت بی؟ ہاں، مائی چکا نا۔ اچھا، تو کہ سور کنے، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ نشار بی۔ نشار بی، منت واراں۔ کریم بخش منی پتے چی؟ کریم بخش منی پتے، منی کریم بخش منی پتے۔ ما وہ زاناں، تئی پتے، نو چی، تئی پتے چی، کریم بخش؟ منی پتے۔ تو جست نہ کتا؟ کریم بخش تئی پتے چی؟ آؤ۔ کریم بخش منی پتے۔ ہاں، ما وہ زاناں۔ کریم بخش۔ کریم بخش کو وقت پتے۔ ہاں۔ بس تئی پتے چی، کریم بخش؟ منی پتے۔ اچھا، تئی پتے۔ ہاں۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو؟ ہاں، لوگی ناکو تئی چی بی؟ لوگی ناکو؟ ہاں۔ منی لوگی ناکو یعنی منی چی بی؟ منی لوگی ناکو ہے، منی ظاہر ناکو ہے۔ کرم داد تئی پتے چی؟ کرم داد منی پتے۔ ہے نا، تئی پتے ما وہ زاناں پتے، بلن کرم داد تئی پتے چی؟ منی پتے۔ تئی پتے۔ تئی پتے؟ ہاں۔ نو کرم داد تئی پتے چی؟ من پتے چی؟ ہاں؟ کرم داد من پتے۔ پتے؟ اچھا، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ من پتے بدرا تئی پدا۔ تئی پتے ناکو لوگی؟ تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی دی چی بی؟ ناکو بی۔ اچھا، تئی کماشے نام کئی؟ عاشق ماما۔ عاشق ماما؟ ہاں۔ عاشق ماما تئی پتے چی؟ من پتے چی؟ منی پتے، من پتے چی بی؟ ہاں، ما زاناں تئی پتے۔ ہاں۔ بل تئی پتے چی عاشق ماما؟ عاشق ماما من پتے چی؟ من سمجھ نہ آئے، من چی؟ نہ زانے؟ حمید اللہ تئی پتے چی؟ منی پتے چی؟ ہاں۔ منی پتے۔ منی پتے نام ہے۔ تئی پتے نام ہے حمید اللہ؟ جی ہو۔ اچھا، تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ منی لوگے ناکو، منی پت بی۔ ماس داؤد تئی پتے چی؟ ماس داؤد تئی پتے چی؟ من یکیں ماس داؤد منی پتے۔ من زاناں تئی پتے۔ ہاں۔ ماس داؤد تئی پتے۔ ہاں۔ تئی پتے چی ماس داؤد؟ نام نہیں۔ نام نہیں، وقت تو چون دان۔ دومی سوال چیا مرچی تم پہ؟ ہاں۔ تم پہ دومی سوال چیا؟ اچھا، تو کہ سور کنے، تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ ناکو بی۔ کریم بخش تئی پتے چی؟ کریم بخش تئی پتے چی؟ ابا نام ہے۔ تو نام پکا؟ ہاں۔ اچھا، تئی شک ہے؟ شک نہیں ہے۔ تئی لوگی ناکو تئی چی بی؟ تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ من ناکو بی۔ منت واراں۔ مرچی ما تمپ ءِ بازار چکرتیں، دو جست کتگا، دوئیں جستانی جواب، سوال درست مانا و یک کتاں، اولی من جست ایسا کہ اکثر جست کتگ تئی پتے نام کئیں؟ جیسا کہ منی پتے نام ابراہیمیں۔ ابراہیم نو، ابراہیم تئی پتے چی؟ ابراہیم پدا منی پتے نام ہے۔ بلے مردم چی جواب دا، شما منی پوری ویڈیو چارے۔ دومی سوال اے بوتا کہ تئی لوگے ناکو تئی چی بی؟ لہتے گوشت من ناکو بی چی بی، بلے جواب اش کہ لوگی ناکو پدا آئی پت بی۔ ہمیں ہم سوال تم پیگن دوئیں، دو سوال کو دوئیں نہ جانتا۔ باقی شما ہمیں توجیل یوٹیوب سبسکرائب بکن، لائک بکن، شیئر بکن، کمنٹس ہم بدیے اور شمے ہمراہ داری باز بنے آتا۔ اور میں ایک سوال نے جست کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ مردم دل آزاری بی یا کہ میں تنقید زیادہ بیاری، جسٹ انجوائے کرنا۔ او انجوائے، کس کم سجے سنگت کلی ایشی انجوائے نظر بچاراں۔ شمے درستاں لک لک منت واراں۔ چی شو، شرا؟ باز